Ritorna in onda Casa Stipancich. E quei visavì. Ma cosa? Ga cambià? Xe rivà altri? Ma no, xe sempre lori, Loredana e Gian quel. Ma sì, dai che xe cocoli, ormai semo amici. Amici? Sì. Amici xe altro. Oh, là, adeso sì che xe mejo. Te go dito mi. Sì, sì, vara. Senti come che sufia. Sì. Bona che ga impizà qua el quel. Ma savevo mi, ti che patisi, ghe vol un poco. Ah, ma xe tuta n'altra roba, qua, col ordegno, el ventila quel. Ah, ti sa, sì, ormai semo in estate. Ah, beh. Brian, ti ga caldo? Come xe? Vara, sta sudando 14 camise. No, dai, che ghe riva anche l'aria. Ah, ma a lu ghe bate ben, ogi, domani parte in ferie, eco. Sì, ma anche noi, dai, adeso. Ah, sì, vero, ma ga prenotà? Sì, go ciamà, che Bruna me ga dà el numero. Ah, ma dove? Ah, ma no te go contà? No. Go trovà e go ciolto un quartier fora in Jugo. Ah, come che diseva Stanco? Sì, dovese eser bel, un bungalow là. Ma cosa xe sta roba? Che xe un quartier. Ah, alora? Che paghi l'afito e ti rangi tuto de solo. Come se ciama là? Xe un bed and belfar là. Ah, bel far gnente, son in ferie. Ma sì, dai, quei. Bon, ma ghe xe i leti dove dormir? Ma sì che ghe xe, ghe xe tuto el quartier per noi. Ah, bon, ma costa un fraco? Ma no, no, go trovà un'oferta, vara. Ah, bon, bon. Dai, no star a eser caia. No, no. Se vive una volta sola, no? Sì, bon, ma se se pol sparagnar. Dai, dai, che anche noi se meritemo le ferie. Sì, sì. Dovese eser proprio cocolo, eh? Cocolo. Sì, dai. Ma scusa. Dime. Adeso pensavo, ma dove andaremo? Ah, che no te go dito. No. Ah, Sembra Enzo. Sembra... chi xe questo? Sì, dai, Ciano, Sembra Enzo, in Istria. Ma sì, ma scusa... Dai, Ciano, par Enzo, Parenzo. Ah, sembra Enzo. E dall'altra parte... Bon, semo pronti? Pronti? Sì. Ma e de cosa? De cosa se deve eser pronti? Ma de partir, de andar in ferie. Ah, ma speta, che furia te ga? Ma xe de prepararse, de organizar. Cosa sarà mai, do valige? Tre valige. Ah, tre valige. Dai, ormai in cità no se pol più star. Ah, eco, sempre de lamentarte te ga. Ma no, no, mi no me lamento. No, proprio. Però quando riva l'ora de stacar, bisogna stacar. Sì, saria de stacarte la spina, proprio. Come? No, no, gnente, xe giusto. Ma scusa. Dime. Ma come, quando, cioè, dove andemo? Go prenotà mi, per fortuna, go trovà online. Online? Sì, se te spetavo ti, andavimo in ferie el prosimo ano. No, ma sì, bon, ma te gavevi de decider anche per Dina. Sì, sì, bela la mia picia, te vederà che te piasi. Sì, ok, ma cioè, ma cosa, dove andemo? Ah, vara, go trovà un Eco Village Resort pet friendly. Ma come te parli? Cioè, dove xe sta roba? In America? No, no, xe qua in Italia. Ah, ma co sto nome? Se ciama cusì, xe tuto fato per star ben insieme a Dina. Ah, ma... Ga tuti i intratenimenti, i comfort per Dina. Sì, go capì, ma... Te vederà, Dina, che te se troverà ben all'Eco Village Resort da Alfredo. Ah, da Alfredo? Sì. Ma xe ti, ma... No, xe belisimo, te vederà. Ma sì, bon, ma dove xe sta roba? Ah, xe a Roscigno Vecchia. Ah, ma che saria? Come? No te sa? No, ma perché? Ti te sa? Xe un paese in provincia de Salerno. Ah, ma cosa ga de bel in sto logo? Beh, ghe xe l'Eco Village, pet friendly, dove Dina pol star ben e noi con ela. Ah, e basta proprio. Era Casa Stipancich. E quei visavì. Orca, e cosa xe suceso deso? Ma xe la sigla, xe finì la puntata. Ma quindi finisi tuto? Ma no, dai, Giangiulio, xe la puntata.